Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 22, 1 month, 2026 mo. De, da·alba anga na·simana angni formulani gita ra·baenga, jemangan da·alni isapko kal·na sika kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isaprangko on·atna skang anga mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·a, first-o 45 kal·amo. 45 kal·a. Second-ode beta kal·ana. 76 kal·a. Ia na·simana second-ode namen success ong·jajok. Anga first-ode na·simana angni isapni gita on·ato na·simana 45-de dongjamo. Deba na·simana anga maiko aganata, jumango namen, jumango saksa mande an·tangni cha·parikgipa nokgipaona re·angeming nikgija manderangni nang·kode ma·sipiljajokni salampako anga na·simana pe·e on·atamo. Ia na·simana seeba on·ata. Jemangan na·sima angni anga betako na·simana see on·atachim. Iano na·simana 08-ko see on·ata ultai kal·china aro 54-ko 45 dake kal·bo ine aganata aro single 1, 10 dake kal·bo, 44, 55 dake kal·china gita jumangko pe·e name on·atamo. Ia na·simana mijalode 45 kal·a. Ian jumangode na·simana namen success ong·amo. De, anga soldi gusu man·engamo, jebongbo, na·simang chakchikeba knatime ra·na sikode, ra·na gita man·aigenmo. De, da·alni house-rangko anga ra·benga, jemangan house-ko kal·na sika, kal·na gita man·genmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. De, da·alo anga na·simana angni isapniko, angni formulani gita house-ko on·atchenggen. Da·alni house-tode jemangan house-ko ra·na sikachim. Da·alni house-tode anga na·simana betako man·a. 5. 5, 8. Ending-ode betako man·a. 2, 7. Jemangan na·simang house-ko ra·nakode da·alni bakode 5 ming 8-ko ra·enibo. Ending-de na·simangna 2 ming 7 mo. Jemangan house ending-oniko tari kal·naka, na·simang tari kal·na sikode, ia house ending-oniko tari kal·ode na·simangna mingchigni guti ong·katgenmo. Skanggipa na·simang 58, 85 dake kal·bo. 72, 27, 82, 28, 75, 57, 52, 25, 87, 78 mo. Na·simana iano mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigenmo. Da·ode, jemangan na·simang isapko kal·na sika, isapko kal·na gita man·gen. Anga isapko na·simangna mingbonga, isapkode na·simana ian minggni on·atamo house-to aro ending-o dake na·simana minggni minggni on·ata. Ia minggniko tariode, guti tariode, mingchigni ga·ake man·amo. Guti mingchigni gapa, jemangan na·simang gutiko tari kal·na sikode, tari kal·aibo. Da·ode, da·alni bako anga na·simana pair number-ko mingbonga select ka·e ra·bengamo. Mijalo anga na·simana pair number kal·genkoni chanchiachim. Jebongbo anga na·simana pangnan pair number-koba mingbonga select ka·e ra·baa. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. Da·alni pair number-ode anga na·simana 11-ko ra·bara. 00. 00. 00. 66, 99, 22. De, da·alde na·simang iaonikode jemangan ra·na sikachim, ia 22-ko ra·e nibo, ia 66-ko ra·e nibo mo. Jemangan ra·na sika, ra·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana pangna on·rongbaenga gita anga na·simana direct number-ko mingbonga select ka·e ra·baengamo. Jemangan na·simang direct number-ko ra·na sika, na·simani isapo target-o meligenchim ong·ode, batkaliba ra·na gita man·gen, na·simang ra·na gita man·aigenmo. Da·alni direct number-ode anga na·simana mingsa house-oniko select ka·e ra·baenga. Da·alni direct number-ode 7 house-oniko anga na·simana select ka·e ra·bamo. 71, 70, 79, 74, 73. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, iaonikode anga ia 79-ko on·atenga, ia 74-ko on·atenga mo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sikachim, ra·na gita man·aigen. Da·ode pangna on·rongbaenga gita anga na·simana bon·kame hit number-koba on·atnamo. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode na·simangna jemangan hit number-ko kal·na sika, anga 2 house-oniko select ka·e ra·baramo. Da·alni house-ode house mingsaniko anga na·simana select ka·e ra·ba, 20, 24, 26, 28, 29 dakemo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, iaonikode na·simana ia 29-ko on·atenga, ia 24-ko on·atengamo. Jemangan ra·na sikachim, ra·e nina gita man·aigen. Pangnan anga na·simana jumangkoba minggni minggni, isapkoba minggni minggni select ka·e on·atenga. Mingbongaoniko jemangan ra·na sika, ra·e nibomo. De, da·ode da·alni bakko anga na·simana jumangko aganatnamo. Jumangde anga na·simana, anga an·tangde jumangkode nikja, indiba angni mande jumang nikanamo. Anga na·simana sualatna, angni mande jumang indake nikana. Angade jumang nikako mijalode, mijattamode name dake ma·sijamo. Jeba ong·bo na·simana anga, ong·genmo ong·jama, angni mandeni jumang nikgipako anga na·simana sualatgenmo. Indake nikana. Biara buchuma saksara da·ode bini biko aldugipa mittanggipara gipinchi katanganamo. Gipinchi katangani gimin biara ba·rakora name rom·romeming ia su·gipa saksaona biara angade brangengjok, sritengjok ineming biara angade na·songon rona re·baenga ineming re·baengjoknamo, dake re·baengana. Da·ode noko biade an·tangni ba·rakora rom·romgipakode noko donianamo. Na·simana ian jumang, angade an·tangde nikja, diba mijattamode angade an·tangni jumangkode aganatjaenga, indiba angni mandeni jumang nikgipako anga na·simana sualate niengamo. Ong·genmo ong·jama, iakode aganade man·ja. Mijalode anga na·simana jumango 100% success ong·e man·amo. Anga na·simana 54-ko mijalo baitako sio on·a. Jumango angni jumang nikaniko ra·akalni 08-ko sio on·a. Aro 54-ko na·simana 45 dake kal·bo ineming aganata. Aro 01-koba 10 dake kal·bo ineming aganata. Aro 44, 55 iako ra·china gita na·simana aganatamo. Da·ode na·simana unikode ia 54-ko ultai kal·jok, 45 dake kal·amo. Ian na·simana jumangode mijalode 100% success ong·e man·amo. Jemangan na·simang angni jumangko mijalo pi·e ra·e nina sangjoa bang·a na·simana namen pi·atjok. Basakobade na·simana jumangba namen success ong·amo. Da·alo na·simang ia buchuma saksani ba·rako tome ra·anggipaode haida ba·rade 0 dake re·ani gimin na·simana 05, 50-rang ong·naba donga. Indakeba ra·e nibomo. Da·ode ia namchikgipa, maiba, su·gipaba 5 aro ia buchumaba 5 ong·ode na·simana 55-rangba kal·naba dongamo. Jemangan na·simang kal·na sika, kal·nakode nisangade, jumangkode sualateng nokmo. Angade an·tangde jumangde nikja, indiba name anga nika, pangnan bini jumangba kal·ronga basakobade, uni giminsa sualatengamo. Jemangan ra·na sika, ra·e nibo, indiba ong·genmo ong·jama, iakode agana man·ja. Isapkoba na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni video-de iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.